Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻIkai te ne finangalo ke ʻauha ha taha. Potu folofola, 2 Pita 3:9: Talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi, ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu. Mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia ʻa e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Mafimafi, ko koe ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ou tāpafua ho huafa, he ko Sātai Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. Tala mai ʻe he punake, ko ʻeku tolonga ʻoku taimi siʻi, pea ʻoku hangē pē ha louʻakau ʻeku ngangana. Fakafetaʻi, he kei tuʻuloa pē ʻa e ʻAfiona, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOku ofongi au ʻe hoʻo folofola he ʻaho ni, ʻoku ke kei toloi pē ʻa hoʻo foki mai koeʻuhi ke fakapapauʻi ʻoku fakatomala ʻa e tokotaha kotoa pē. He ʻoku ʻikai te ke finangalo ke ʻauha ha taha ʻi heʻene angahala. Ko e fakafetaʻi ia heʻeku moʻui he ʻaho ni, ʻoku kei tuku mai pē ʻa e faingamālie ke u fakapapauʻi kuo tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. Poleʻi ʻa ʻeku moʻui he ʻaho ni ke u fakapapauʻi ʻoku ou ʻosi tali koe Sīsū ki heʻeku moʻui. Pea u fakapapauʻi he ʻaho ni kuo u fakatomala pea u afe mei heʻeku ngaahi kovi kotoa pē. Mālō Sīsū hoʻo tuku faingamālie maʻaku, taki atu ʻeta fononga, ka ta ō pē mo koe. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku ofongi kitautolu ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo ʻetau teuteu maʻu pē he kuo ofi ʻa e hoko mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea toe mālie ange lolotonga ʻene ofi ʻa e fakamaau, ka ʻoku toe tolotoloi pē ʻe Sīsū ia ʻene hoko mai, koeʻuhi ke fakapapauʻi ʻoku aʻusia ʻe he tokotaha kotoa ʻi māmani ʻa e fakatomala. ʻIkai ke loto ʻa Sīsū ia ke tau mate ʻi heʻetau angahala. Tau fakatokangaʻi ange siʻi kaungā Ta ō pē mo koe Sīsū ki he ʻofa ʻa Sīsū ʻiate kitautolu. ʻIkai pē ke loto ia ke ʻalu ha taha ki heli, fiemaʻu pē ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi māmani, ʻa koe pea mo au, ke tau ʻalu ange pē kitautolu ki ai. Pea ko e uki ia maʻa koe mo au ʻi he ʻaho ko eni, fakapapauʻi leva he ʻaho ni, ʻo ke fakatomala pea ke afe mei hoʻo ngaahi angahala, hola pē kia Sīsū kei taimi. Tau fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa ko eni ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui, ke fakahaofi ʻetau moʻui ke tau aʻusia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamonū atu kiate koe pea mo e fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau ō pē mo koe Sīsū. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.